Anŭn mơ̆ng anai kơ lŏm pơkŭp ni pi pang met wa ing ƀôn sang khăp ing tơlơi kơ mơi kiăng pơđŭng hăng tơlơi ruă ruê, brơi rĭm čô tal ƀar mơnuih ti pơla anai brơi ih ƀuh klă. Ră anai tui ih ƀuh wa ñu. Anŭn anai tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna kơđang sang Việt Nam. Ră anai ñu hơmă lu tơpul ƀing hơmă čih tơlơi mrâo mrang čăk. Yua lĕ. Tơlơi mrâo mrang čăk kơt lĕ Yuan pia thông tin báo chí anŭn hăng ai. Arăng mă tơlơi pơhing anŭn lĕ, arăng kiăng tơ ñu thâo plih. Yua ră anai ñu soh tơlơi phiăn lu lĕ. Yua anŭn kâo kiăng brơi ană tring ta ƀuh klă mơ̆ng pơhiăp. Ta mơ̆ng kâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing VOA anai. Hăng tơlơi sat, tơlơi Yuan ñu blŭ mơ̆ ruă ruê kơ tơlơi anai. Anŭn kâo brơi ih hmư̆ anai. Leh tơ̆ng ih bình luận, ih tlaih čun brơi ană ƀôn sang ta, plơi pla ta thâo ƀuh. Čang thâo tơlơi đe ta, ih. Wơ̆t tơlơi Yuan, wơ̆t tơlơi Jrai, wơ̆t tơlơi đe. Tlom ta. Anŭn met wa ih hmư̆ yơh. Ƀing Yuan ñu ƀuah tơ ñu, hăng mơ̆ng thế giới anai, čăm ƀuah tơ ñu mă krư̆. Ƀing pul đaŏ ñu mă krư̆, ƀing pul kông tơlơi gêh gal. Anai yơh đơi. Anŭn brơi ih hmư̆ đơi ƀiă đơi. Đứng thứ tư thế giới về số lượng các nhà báo bị chính quyền bỏ tù trong năm qua, theo một bản báo cáo thường niên của tổ chức Phóng viên Không Biên Giới, RSF, được công bố cách đây ít ngày. Bản báo cáo có tên Tổng kết năm 2022, các nhà báo bị giam cầm, giết hại, giữ làm con tin và mất tích, được tổ chức có trụ sở ở Paris. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi anai ƀuh leh kơ pi pang prŏ hơnai arăng tổng kết hai nghìn hai anai. Yua kơ pi thun sô leh. Anŭn anai arăng tổng kết ñu anŭn tơm pluh čô ñu tơ mă krư̆ ră anai met wa. Anŭn anai tui hăng ih thâo tơ ih ƀuh ñu ngă kơ ană ƀôn sang ră anai hiư̆m pă. Anai yơh tơlơi, wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t tơlơi čih ƀing báo chí anai. Drơi ƀuh snei wa ñu. Kơ lĕ tơlơi đaŏ drơi ƀai jai hŏ. Jing găl ñu mă. Drơi ƀuh nhà báo anai lĕ ăt ñu mă mơ̆n anai ƀuh yơh. Dŏ nhà báo anai lĕ mơ̆ dŏ lŏ điêt ơ hŏ. Trụ sở ñu ti Prăng tui. Ƀuh yơh ñu pia Không Biên Giới. Tức là Không Biên Giới anai yơh. Ñu dưi nao tar ala čar rŏng lŏn djŏ mơ̆. Nhà báo anai, nhà báo độc lập ñu pia anai. Ƀuh yơh. Ih ngă. Ƀiă đơi si ngă, ñu mă, ñu krư̆, ñu mơ̆ oanh, ñu bim djê. Ih ƀuh yơh. Ƀah lĕ pô anŭn, jing anŭn phung cộng sản ngă dŏ bruă anŭn. Drơi ƀuh riêng ala čar drơi si ngă. Anŭn ñu mă pă čô, nhà báo độc lập ƀuh yơh. Đến nỗi dŏ Guterres ur mơdih anai wa ñu. Nhà báo anŭn lĕ nhà báo Formosa ƀuh yơh. Dŏ môi trường gơ̆ nao quay cảnh gơ̆ nao dlăng si ngă. Dŏ độc hại biển anŭn. Lĕ gơ̆ lač kơ msĕ si đăng báo ih kơ dih. Čang kơ chính phủ dŏ Cộng sản Việt Nam, dŏ chính quyền Cộng sản Việt Nam. Ñu khăm kơ tŭn đuaĭ dŏ tơlơi ô nhiễm dŏ biển anŭn lah. Brơi công ty anŭn dẹp hĕ leh anŭn msĕ si lŏ wĭt biển msĕ si hlâo. Akan leh anŭn kơpa kruah lăm ia brơi gơ̆ hơdip ƀuh yơh. Mơ̆ hmâo ôh mă ai gơ̆, hlŏng krư̆ ƀah hrui mlam anai ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh ti anŭn tự do báo chí ƀuh yơh. Tự do ngôn luận, tự do phát biểu là tự do dŏ tín ngưỡng tôn giáo mơ̆ hmâo ôh. Ih ƀuh yơh. Jih jang tơlơi anŭn snăn yơh arăng dŏ ƀuah, arăng dŏ krah. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing dŏ anŭn jing si ngă Guterres lač kơ ñu dŏ msĕ si ngày 11 lah. Ngày 11 tháng 11 si ngă ngày mùng 10. Tháng 10, snăn jing pluh pă pluh čar. Ủng hộ Việt Nam dưi gia nhập dŏ thành viên nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah arăng thâo lĕ, drơi ƀuh lĕ, mơneč ñu si ngă. Mơneč ñu lĕ, jing bruă ñu ngă lĕ. Ñu bim djê Siu Suan ti Ả Rập Xê Út. Ñu dính vào tội buôn người. Snăn ñu lĕ ngàn cân treo sợi tóc, arăng dưm ñu jing amrô tal tlâo kơ tơlơi čhĭ mơnuih. Ih ƀuh yơh. Snăn amrô čhĭ mơnuih anai lĕ ñu snei. Yang ngă jing mơnuih anai lĕ djŏ čhĭ ôh ñu nao mă bruă. Nao mă bruă thun kơ kiêng amĭ ƀă gơ̆ năm hai lẻ ba. Ƀiădah hơđeh dŏ hơđeh. Ƀiădah ñu mjing hlăm anŭn lĕ jing thun kiêng kơ gơ̆ lĕ thun sa êbâo tơpăn rơtuh tơpăn pluh năm. Hộ chiếu passport gơ̆, snăn gơ̆ truh hrơi nao gơ̆ hia. Dah ih wĭt ih brơi kơ kâo 30 triệu dŏ pô mplư anŭn lač. Brơi ih wĭt ih tla. Ƀiădah ih mơ̆ ih khăm nao yơh. Nao truh ti Ả Rập Xê Út, đầu tắt mặt tối, čăm biêng hlŏng djê hlao mơtam ih. Gơ̆ lač ƀơi, iâu hŏ amai gơ̆ tơ sang kâo mơ̆ lŏ dưi ôh amai dŏ Siu Suan anŭn lač. Ngŏ djê mơtam ih ñu yua anai, kâo mơ̆ lŏ dưi ôh djê, gơ̆ ghi âm jih, gơ̆ blŭ tơlơi msĕ si ia hleo lah, msĕ si tơlơi Jrai blŭ anai gơ̆, amai dai ƀơi anŭn. Gơ̆ snăn kun ƀăng anŭn jing ti anôk amai ñu mơĭt nao kơ kham sa. Mơĭt nao kơ Interpol, mơĭt nao kơ FBI, ƀuh yơh. Snăn arăng thâo yơh dŏ anŭn, jih jang, ƀiădah Yuan ñu mơ̆ thâo. Snăn jih jang anŭn, anŭn arăng ksiêm mơtam yơh. Siu Suan dŏ ñu chính thức amĭ kiêng kơ ñu khai sinh hai lẻ ba. Ƀiădah si ngă, ngă năm 96 hlơi pô anai, sa. Tal dua, anai lĕ nao mă bruă. Ƀiădah si ngă, ñu nao mă bruă tuổi dưới vị thành niên. Snăn jih jang klei arăng nghiên cứu, tuổi dưới vị thành niên, jing ñu dính vào tội buôn người. Dính vào tội buôn người. Tội buôn người anei lĕ, jing ñu lợi ích liên quan hŏng nước Mỹ. Lĕ dŏ hră Arja anei lĕ, ñu liên quan ñu pia một cách có hệ thống hŏng chính phủ ñu. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn sang ñu hlŏng truh kơ khua pơdrŏng. Snăn kơnuk kơna Yuăn tin Việt Nam, arăng dưm ñu mrô tlâo. Si ngă ñu ngă čang arăng lăm hĕ mrô tlâo. Snăn jih jang klei anăn, wăt Amêrik lĕ wăt ñu hợp tác mbĭt, lĕ tui duah lăng hlei pô ngă anăn, arăng čang brei ñu mă jih, ƀiădah ñu mă mă ñu ƀao čê. Snăn jih jang klei anăn, hruê anei ñu dôk lĕ kơ Tô Lâm, dôk lĕ kơ Phạm Minh Chính, snăn êlâo lĕ anăn dih tơi. Tơdah kơnuk kơna klin amâo mâo lŏ mlih ôh klei anăn, snăn arăng srăng chế tài kơ trŏ hĭn. Ƀuh yơh, amâo mâo mdê ôh hŏng Nga. Sa, dua lĕ drei ƀuh si ngă, klei ñu ngă anei lĕ, jing lĕ ñu bi răm bi rai djuê ana Đêga drei. Leh anăn ñu hơ̆k hruê êma ñu hia hruê năm, kâo lač ñu lơ tơ anăn. Si ñu hơ̆k hruê êma hia hruê năm, 14 boh čar ủng hộ Việt Nam dưi ra nhập dŏ thành viên nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah truh kơ ngày anăn, ngày ñu ra nhập anăn, ngày mùng 10 ra ƀă ñu dưi nao. Ƀơi ñu tội buôn người dưi nao, ñu hơ̆k mă ai, ƀuh yơh, ñu lač phung ala čar Thái luar, ñu lač phung phản động luar, ƀuh anei mơi dưi nao mŭt. Djŏ ôh, truh kơ ngày 11, ƀuh yơh, tháng 11, si jing Guterres đáp máy bay nao Hà Nội, dŏ bà Thị Thu Hằng, dŏ Bộ Ngoại giao Việt Nam. Việt Nam luôn hoàn thành công tác mọi mặt dŏ quốc tế giao. Ƀuh yơh. Việt Nam đã 40 mấy năm nay rồi. Lač, ñu lač 47 năm gì đó. Việt Nam tốt, tốt, nhưng mà Guterres lač amâo djŏ ôh. Kâo hriê anei amâo djŏ hriê chúc mừng ih ôh. Kâo hriê anei kâo lač kơ ih, ih amâo dưi nao mŭt dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc ôh. Sa, ih mă krư̆ phung đăo, ih pŏm ƀuôn jă. Dua, ih msĕ si mă nhà báo độc lập ti Formosa, pă čô. Ih ƀuh yơh. Tlâo, ih čhĭ mnuih lu bruă mkăn ih ka ngă dŏ kơ kơmeo sĕ kra anăn wa ñu hăng ñu. Lač lăng kơ mnuih luôn hoàn thành. Lĕ jih jang dŏ yơh, kơnhal tui kơmeo. Snăn mơ̆ dŏ mnêč luar Yuăn tin, amâo mâo bruă ôh kơ mnêč pul ah. Ñu amâo hmâo mnêč ala čar rŏng lăn ôh, snăn mơ̆ hruê anei ñu ngă kơ drei klei đăo hlăm anôk kơi krĕč ƀuôn čur anei, ƀuh yơh. Jih jang klei anăn ñu khăm nao ti ala čar rŏng lăn kơ ƀuôn čar gŭm. Leh tơdih mâo leh, leh pô, kâo leh leh kơ mnuih, wa rơlan ngôl arăng pŏk măng phă brei mŭt ti Nhà Trắng, ƀuh yơh. Anăn ñu jing mục sư, anak Đêga čih čang drei, snăn ñu klei anăn kơ mnêč pul ah. Ôkê, yua anăn mĕt wa, ih ƀuh, ih hmư̆ leh kơ wa ñu anăn ruai kơ hăng klei gêh gal tui ta ƀuh, tui ta pơñen, mơi lăng thông tin báo chí anăn, grăp đĭt mông ih ta. Mơi hmâo pơdơi mông ôh, yua kơ tơ, mơi hmâo pơdơi. Mơi dŏ anih čar Thái anei lĕ, ƀu djơ̆ mơi ri kơdŏp, ƀu đač ôh, ƀu djơ̆ mơi ri pĭt ôh. Mơi dŏ čar Thái anei lĕ, mơi dŏ mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Tơm thưr đĭ asăp tơlơi ruă ruê. Mơi mă kơ tơlơi asăp ruă ruê, tơlơi mđung, asăp hăng tơlơi gêh gal. Mơ̆ng anăn lĕ mơi mă tơlơi pơhing ñu iâu tổng quát dih. Tổng quát, tổng hợp. Wăt kơ tơlơi VOA, wăt Hoa Kỳ, wăt Chân Trời Mới, mơi tổng hợp. Ti mơi jing mă sa. Mâo ruah hŏ. Mâo ruah anăn mơi pơdah brei ih ƀuh klă thâo pơñen kơ pih păng bruă hơdră arăng ƀuah tơ ñu. Yua tơlơi pơhing lĕ mơi mă tổng quát lĕ mơi mă mơ̆ng miền Bắc truh miền Nam, miền Nam truh miền toàn quốc gia Việt Nam. Toàn lãnh thổ Việt Nam mơi mă jih. Mă bih yơh. Yua anăn kơ mơi thâo brei mơi dŏ čih nao rê. Hiư̆m pă kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Hlơi ñu thua sơrơi tơi. Yua leh. Leh dŏng ră anei hiư̆m pă. Ñu huĭ ƀơ̆k phao Mi, phao Prăng. Phao Mi, phao Prăng. Mơ̆ blăk ñu. Thua leh, ñu leh. Thua leh. Anăn ră anei dŏng, hă anei dŏng. Ñu yua yăt trong, yăt ngoai. Ñu ƀu huĭ yăt ngoai anei yơh. Ñu ƀu huĭ ôh Liên Hiệp Quốc. Ñu kăn huĭ Prăng, huĭ Prăng, Mi. Ñu sang ñu, ñu pia vì lý, ƀuh yơh. Ñu ƀu huĭ ôh. Ñu ƀu huĭ. Ră anei hlơi ngă kơ ñu. Anăn ră anei ană ƀuôn sang ñu pô. Plei pla ñu pô, ană biă ñu pô. Tơlơi thông tin báo chí dih. Anăn mơi brei ih hmư̆ kơ tơlơi hiăp anei, tơlơi mơ̆ng VOA, brei ih thâo klă, mĕt wa. Pháp đưa ra hôm 14 tháng 12. Trong phần nói về các nhà báo bị giam cầm, báo cáo cho biết có 39 nhà báo đang phải ngồi tù ở Việt Nam. Con số này đặt đất nước có chính quyền cộng sản ở vị trí số 4 trong số các nước bỏ tù nhà báo nhiều nhất. Đứng số 1 trong danh sách nêu trên là Trung Quốc, cũng là một nước cộng sản với 110 nhà báo bị cầm tù. Tiếp theo là Myanmar, 62 nhà báo. Thứ ba là Iran, 47 nhà báo. Đứng thứ năm dưới Việt Nam là Belarus, nơi có 31 nhà báo bị bỏ tù. Tổ chức Phóng viên Không Biên giới nói rằng năm nước nêu trên chiếm 54% số nhà báo bị chính quyền giam cầm. Tổ chức Phóng Yua anăn ta ƀuh mĕt wa. Kơ pih păng kơ tơlơi anei pơdah anăn tơm boh čar anei hiư̆m pă. Ƀing ñu anei, tui mŭt mơ̆ ƀing kơ nao kơ prŏng anei yơh. Jing ƀing ñu anăn lĕ arăng yap ñu lĕ jing kơ đảng cộng sản. Mơ̆ arăng yap kơ đảng cộng sản ñu ƀu dưi mŭt ôh tơpul hiư̆m pă, arăng brơi ñu pơhiăp ƀơ̆ng trăng tơ ñu yơh. Pơ ñu brơi pơhiăp ƀơ̆ng trăng ri, trăng ƀôn ñu, trăng rin ñu hiư̆m pă. Thâo phát triển mơ̆. Leh dơ̆ng ană plơi pla ñu kăn kiăng lăm mơ̆ kơ ñu dơ̆ng. Ră anai kơnuk kơna tui pơhmut, mơi pơhmut tui ră anai. Kơnuk kơna cộng sản tui ngă sat kơ mơi. Mơi đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Thái, ta tui tip ĕh. Yơh, yơh. Pơ kơ dih dơ̆ng, ană ƀôn sang ñu ƀu kiăng ôh kơ tơ ñu. Cộng sản Việt Nam anai. Pă ñu nao, ñu nao Mi, Mi prăng ñu kiăng ñu mơ̆. Nao Thái, Thái kiăng ñu mơ̆. Ƀing arăng đảng cộng sản ƀu kiăng ôh tơ ñu. Yơh lĕ. Arăng ƀuh ñu tơplăm ƀlŏr tơ pơdjai kơ ană plơi pla, pơluč ană tring. Yua anŭn anai ta thâo ră anai arăng ƀuh mĕt wa. Anŭn ră anai mơ̆ng arăng pơmŭt ñu, ñu arăng tổng kết lĕ ñu pĭ thŭn sô anai lĕ, thŭn prŏng truh anai ƀuh anai, brơi ñu thực hiện pĭ kơ bộ luật anai. Yua tơdah ñu ƀu thực hiện ôh kơ prŏng anai lĕ. Yua ră anai ñu arăng tơm ñu mơ̆ng danh sách đen, CPC. Bộ thu luật ñu yua anŭn, danh sách đen anŭn đặc biệt quan tâm anŭn. Yua soh kơ tơlơi phiăn. Yơh lĕ. Yua anŭn hă anai ƀu djơ̆ kơ Yuan ñu ôh ñu ngă mĕt wa. Wơ̆t kơ ană čring črê đe pơnah ñu ngă pơhiăp ƀơ̆ng kơ pô djơ̆ mơnuih yơh. Pô hlơi ngă kơ ñu anŭn ñu ngă yơh. Pô hlơi ƀu mŭt tơpul ñu anai. Pô hlơi pô kưt ñu anai. Pô hlơi brưh mơ̆ hă ñu ngă pĭ yơh. Leh tơ ñu mă ană ƀôn sang ta ñu čih. Ƀu djơ̆ riêng ană ƀôn sang ta ôh, su sun ôh. Lu leh ñu sĭ mơnuih mơkăn. Leh dơ̆ng plư kơ ană ƀôn sang nao bộ đội, nao nghĩa vụ ñu lĕ. Nao čăm ƀing nao pơdjai kơ, lĕ kơ rŏt đŏk lĕ lĕ. Tăp năng pơ ư asai ƀu mơi sơwă. Sẽ si trăn được đô vậy. Trăn được đô Yuan anŭn. Ană ƀôn anai črê ta lu, samơ̆ ană črê ta kơ ƀu thâo. Čong hư nô pơdăp tih. Kơnơ̆ng Yuan ñu khĭn hư nô mĕt wa. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu pơmă kơ tơlơi ƀing Yuan anai lĕ ñu čơtlưh djai kơ ñu pô đôč. Ră anai ană plơi pla ñu pô prăk mĕt tăm yơh. Hrơi ƀơi mông ƀơi. Ñu ka thâo ñu ƀơ̆ng ôh, nô lu ƀơi ñu ƀu thâo. Sẽ nguyên, anŭn hạt nhân nguyên tử anŭn. Tŭ mơ̆ng pran jua ană plơi pla ñu, tŭ mơ̆ng quốc hội ñu pô anŭn. Yua anŭn ta brơi ih hmư̆ dơ̆ng, ƀiă mơnit dơ̆ng kơ tơlơi ră ruai anai. Yơh, yơh, tơlơi wai. Phóng viên Không Biên Giới nhận xét rằng, ở Việt Nam và Belarus, mặc dù số nhà báo bị bắt giam giảm xuống một chút trong năm 2022, song hai chính quyền chuyên chế của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Lukashenko vẫn tiếp tục các nỗ lực dẹp tan truyền thông độc lập. Nhìn rộng hơn, trong 5 năm trở lại đây, số nhà báo bị bỏ tù ở Việt Nam đã tăng gấp đôi so với khoảng thời gian tương tự trước đó, báo cáo của Tổ chức Phóng viên Không Biên Giới cho hay. Yua anŭn mĕt wa, kơ pĭ păng ih ƀuh leh kơ tơlơi mơi pơdah rup, leh dơ̆ng hăng tơlơi asăp tơlơi ră ruai anai. Anŭn mơ̆ng anai mơi hơ̆k mơak ƀing ih khăp lăng ayŏng adơi plơi ƀôn sang ah. Hiư̆m pă ră wa ñu, ih ră ruai anŭn. Snăn jing jih klei anei drei ƀuh yơh wa ñu. Drei thâo yơh leh pô Trung Quốc lu dĭ mă krư̆ ih ƀuh yơh. Leh tui tluôn anăn msĕ si Belarus, si Iran ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn si ngă ñu khăm jing. Knhal tuč sa ƀuôn sang amâo tŭ ư ôh kơ klei ñu ngă, ngă mơ̆ng mơmăng amâo mâo klei soh ih ƀuh yơh. Tal dua, jing Liên Hiệp Quốc amra chế tài msĕ leh kơ anei. Jih jang klei chế tài, ñu pia CPC nao leh. Quan tâm đặc biệt nao leh. Leh anăn knhal tuč Magnitsky, đóng băng tài sản sẽ ông Trọng là Phạm Minh Chính nè. Tô Lâm, Xuân Phúc arăng srăng đóng băng. Si ngă, arăng lač leh ñu amâo hmư̆. Ƀuh yơh, knhal tuč ñu msĕ si dăm ak klom lŏm ŭñ lĕ mơ̆ mơi la nao. Lilu lilu. Ngă ƀơ̆ng đơ hơdăng cộng sản Nga, Trung Quốc nè. Leh anăn msĕ si Irak, Iran nè, Việt Nam ñu mâo đĭ kơ yar ta. Jing yơh tŏ ñu dĭ mâo prăk đô mơ̆. Ñu mâo chất xám ñu knhâo mơ̆ mâo, bi mdlưh bi rai đôč phung yang jhat. Amâo mâo bruă ôh knuk kna yang jhat. Snăn ñu nao khăm Mi kơ ñu mdrŏng. Tơdah ñu lu nư Mi lăm rê nư lŏ brei dơ̆ng sơklŏ tui tluôn. Snăn ñu khăm mdrŏng yơh. Ƀiădah bi Mi amâo lŏ čang ôh ñu dlưh ñu rai ñu ƀun yơh. Msĕ snăn kăm ni pula. Jih jang klei anăn. Snăn tơ ih khăm dlăng. Leh anăn mơi srăng lŏ yơh dleh kơ sa hruê tơdei lu hĭn. Klei knuk kna Yuan klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana Dega drei. Bi mdjiê drei, krư̆ đăl drei, kăm khă đăo ai tiê msĕ snăn. Snăn tơ anei mông jih leh. Ih lŏm jưh mdei, pŭ mơi dua msĕ si. Kâo jing Mi đêm răng niu, wa ñu Dega niu, mơi lač jăk kơ đĭ lu, nŏng tơm anăn. Ni pĭ păng mĕt wa tơ ƀôn sang khăp ing. Tơm anŭn.